काम करूं, नानी की मम्मी को चीको लेऊं थोड़ो सो, ऊ खाओ तम तो बढ़िया। यार, जरा देखो, कई हुई रियो, सवेर की या बागोली नी री अने थोड़ी अनमनी अड़ दिखी री। देखो यार जरा, कई लफड़ो है। ये जणने वाली है आज सवेर साँझ में। ऐसा मत करो यार। हाँ? अरे, अभी इतनी जल्दी जणी कहाँ जाएगी यार? अरे, कुछ समय ही है यार, इन लोग को यार। अरे, आफत वा नी है, आफत या है कि अबे जणे कि थी का तेल देणो, गोल देणो, बाटो रखणो, सब अठरा फंदा, म्हाकन पैसो एक रुपयो है नी। फिर? हमारा कन कई होय तो दो यार पैसा। दादा, हूँ जो उकड़ा उकड़ा चली गई हूँ। फिर कई करूँ यार, बताओ नी, कसो कई करूँ? अरे भई, अपना सरपंच साहब है नी, उनसे ले लो। हाँ यार, सही बात है, वी किन दन काम आएगा। हाँ। एक काम करूँ, सरपंच साहब कने जाऊँ। हाँ, जा तू, चलो। सरपंच साहब को। नानी, थोड़ो काठो जीव कर। अब बाबूजी, सरपंच साहब सुनता है नी, आता है नी नीचे, कसो कई होगा? अभी जरा जोर से चिल्लाना पड़े जैसा होगा। वसो कई करनो पड़ेगा कई। ओ थारी ऊंची सी हवेली, मारा घर टपके। अरे भाई, आई जा। हाँ भाई भट्ट, कई हुई गयो? राम राम। अरे यार, सरपंच साहब इतना पढ़्या लिख्या, इतना बड़ा आदमी है, इनका सामने कसक कूं कि म्हारी भैंस जणने वाली तो पैसा दे दो। एक काम करूं, हूं तो यूं की दूं कि सरपंच साहब, म्हारा घर डिलीवरी होने वाली तो म्हाके मदद कर दो यार। एक बहुत जटिल समस्या है सरपंच साहब। कई हुई गयो? हूँ सरपंच आप लोग का विकास कार्य और आपकी समस्या को समाधान करने का लिए ही बन्यो है। कई समस्या हुई गी, बता। वा असी समस्या है सरपंच साहब कि घर डिलीवरी होने वाली। अरे वाह, या कई की समस्या, या तो बड़ी खुशी की बात है। अरे, हमारा लिए समस्या ज हुई गी सरपंच साहब, जेब में एक रुपयो है नी, कई खवाड़ूंगा खाणो दाणो, न कहाँ से कई लऊंगा, न कई करूंगा। सरपंच साहब, तमार से एक निवेदन है यार कि म्हारे ने 2-5 हजार रुपया की मदद कर दो, तो कम से कम हूँ कई खवाड़ूंगा, डिलीवरी होगी तो थोड़ी हष्ट पुष्ट रहेगी। अरे, कई जमानो आई गयो है कि इना भाई की लाड़ी का नानो नानी आना वालो और इना भाई कन पैसा ज है नी उका कई खवाड़ने पिवाड़ने वास्ते। अरे यार भगवान, मके इकी मदद कर देनी चाहिए यार, 5-10 हजार रुपया से, सही बात है। सुन, थारा मदद तो पूरा 10,000 रुपया की कर दूं, लेकिन मके एक बात बता कि हूँ पैसा दूं ही, म्हारा पैसा पाछा कदे देगो? बस डिलीवरी हुई, हम 2-4-8 दिन में दे दूंगा। 2-4-8 दिन में कहाँ से आएगा पैसा थारा कने? दूध बेचांगा नी उनको। अरे, उनको कई दूध बेचना को रई कई? तो यार सरपंच साहब, हमारो तो गुजारो ज उसे चले है यार, आखो गांव तो बेचे है यार। सब बेचे कई? सब बेचे है। मैं तो नहीं बेचो यार। पैसा वाला है सरपंच साहब, तमार कई जरूरत नी हो, तम तो पैसा दे दो सरपंच साहब, हमारी मदद कर दो। ये पूरा 10,000 रुपया है, लेकिन एक म्हारी बात को ध्यान में रख। हाँ। अपना यहाँ नानो आई कि नानी, इनकी सूचना मका दजे। हाँ। अगर नानी आई, तो मका फिर घर बुलाजे। अच्छा। उके नेग दूं हूँ। ठीक है ने? ठीक है सरपंच साहब। है ने? आओ, आओ। ठीक है, आराम से। अरे वाह यार, अपनी भैंसिया ने पाड़ी जणी, कई करूं, कई करूं। अरे यार, सरपंच साहब के कई मालूम ही नहीं, म्हारी पाड़ी के नानी नानी क्यों की रिया था। एक काम करूं, उनने कियो थो नानी आवे तो फोन लगाजे, फोन लगई नु, सगुन दी जाएगा, दो एक हजार और ही जाएगा। हेलो, राम राम सरपंच साहब। अरे, मन को अपना घर नानी हुई है, तो आई जाओ, तमने कियो थो नी, तमारे बुलाणो है। हाँ, आई जाओ, आई जाओ। गौतम, ओ गौतम। कहाँ है? कहाँ है रे? राम राम सरपंच साहब, आओ। अरे राम राम, बहुत बहुत बधाई हो। बहुत धन्यवाद। लक्ष्मी हुई है पाया, लक्ष्मी, बहुत भाग्य वालो है तू तो। धन्यवाद सरपंच साहब। वाह यार गौतम, खुश कर दियो थेने। थके बात नहीं मालूम होगी। हाँ। मका एक ब्राह्मण ने यूं कह्यो थो कि गांव में कोई का यहाँ भी नानी होय, तो वा लक्ष्मी को रूप रहे है। सही बात। उनी नानी का हूँ गोद में बैठाई लूं। हाँ। और उका माथा पर हाथ फेरीन अगर 1,000 रुपया दे दूं, तो म्हारो भाग्य चमकी आएगो रे। हूँ पाछो एक बारी सरपंच बनी होऊंगा। वाह यार सरपंच साहब, आपको फुल सपोर्ट। फुल सपोर्ट नी, तू जा और अपनी नानी का ल्या। और हूँ आँख मीचीन बठूं तो म्हारी गोदी में लेन रखी देजे, उका माथा पर हाथ फेर दूंगा अने 1,000 रुपया सगुन का दी दूंगा, तो म्हारो भाग्य चमकी आएगो रे, म्हारो भाग्य चमकी आएगो। अरे कई बात करो यार सरपंच साहब, अच्छी खल्ली है वा, आपको कहाँ लेन धरूंगा, खल्ली जाएगा तुम्हारा लत्ता। अरे हट, कोई लक्ष्मी का असो खल्ली पिल्ली कहे कई, आम बुद्धि नहीं है, तू जा और लीन आ उके। अरे, कोई नहीं ले सकतो, उकी माई चिल्लाएगी। अरे म्हारो कह दे नी कि सरपंच साहब मंगई रहे नानी का, क्यों चिल्लाएगी वी? उनने भी म्हारा वोट दिया है, तू लिया, वी तो कई नी मना करे। अरे सरपंच साहब, तम कां का चक्कर में पड़्या, तम उका छोड़ो, हूँ एक काम करूँ, नानी की मम्मी को चीको लेऊं थोड़ो सो। ऊ खाओ तम तो बढ़िया। अरे थारी बुद्धि तो भ्रष्ट नी हिगी, तू पागल तो नी हिग्यो रे? ओ यार सरपंच साहब, तू नानी की मम्मी को चीको लाइन मके खवाड़ोगो? नहीं, क्यों यार सरपंच साहब, हमने भी खायो थो। अरे तू फोकट की बात मत कर रे, दो धरूंगा थारा में, ने म्हारा पैसा भी हाल छोड़ई लूंगा थारा से। अरे नहीं सरपंच साहब, हूँ लाऊं, नानी के लाऊं। तो मुंडा का नीचे नहीं उतरा कसी। लाऊं, लाऊं हूँ। जा तू। हूँ नानी के लाऊं, नानी के लाऊं। लक्ष्मी का ला। हाँ, ले रियो हूँ। अन हूँ आँख मीचीन बठूं हूँ नीचे, तू म्हारी गोदी में रखी देजे। ठीक है। है नी? हाँ, हाँ। ले रहा हूँ। हाँ, ला। इका कई पैसा दिया रे। चीको खवाने की बात करे। कई मनक है यार। सरपंच साहब, 100% कंफर्म है नी कि लियो? अरे, थके कई कितनी बार कूं, लिखीन दूं कि पंचायत की सील साइन लगाइन दूं? जान लीना फटाफट, हूँ नीचे बैठो। ले लो, ले लो। हाँ, तो भाई। अरे, कदे लावेगो यार गौतम? आइया, हाँ। ए लो सरपंच साहब। गौतम? हाँ। इसे नानी का बाल ना आई गया यार? 2 दिन की नानी हुई अपनी। अरे, हाइब्रिड है। अच्छा, हाइब्रिड है? हाँ। वाह यार, लो, सगुन का पैसा। हाँ, दो, दो। क्या रखते हैं? गौतम? हाँ। नानी जागी री है कि सुत्ती है? जागी री, जागी री। अच्छा, जागी री है? हाँ। तो हूँ देखी लूँ कई उका आँख खोली? हाँ, देखी लो नी यार। हाँ यार, म्हारो भाग चमकी आयो रे। देखो, देखो। अरे, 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 हटा इका, कई है यो? अरे सरपंच साहब, या नानी। अरे कई की नानी यार? अरे सरपंच साहब, या वा ज तो पाड़ी है जिकी डिलीवरी की बात करने तमाकन आयो थो। अरे थारी तो, थार से सीधो नी केवायो कि भैंस जणने वाली है, डिलीवरी डिलीवरी करे। अरे सरपंच साहब, मने सोचो पढ़्या लिख्या सरपंच साहब है तो उनका सामने कई कूं असो, डिलीवरी डिलीवरी का लिए मने असो की दियो। तू जा रे, हटा इका, हटा। अरे पर सरपंच साहब, पैसा, अरे पर पैसा तो म्हारा ही। अरे यार सरपंच साहब, असो कई करो, तमने तो कह्यो थो कि नानी के ला गोद में, जद लायो यार हो। कई की नानी ने सब लत्ता खराब कर दिया म्हारा। दो तमाचा धरूंगा थारा में।